Who be this man? Banana light up everywhere, everywhere, everywhere. Hey, enjoy your day for us. That's the sponsor of the Canada tonight. You no announce my name for there since. You say wetin? Only better president go chop. See. Bureau de change. Are you sleeping?